Siz bilersiniz mi, ani Moldovada 30% uşak büüyerlär anasız ya da bobasız? Zerä onnar diil ölä, onnar yaşêêrlar, ama onnar kazançta uzakta, da büüyerlär kendi babularınnan, dädularınnan. Bu büük bir problema. Bän işleerim üüredici okulda, da bän görerim, ani uşakların yarısı kimi klaslarda büüyerlär anasız ya da bobasız, ya da hem anasız, hem bobasız. Ne oldu bizimnän? Halizdän, Moldovada zor yaşamaa, zor işleyeräk burada doyurmaa ayleni, ama taa zeedä kazanmaa deyni lääzım mı brakalım uşaklarımızı? Kim onnarı üüredecek? Peki onnar istämeerlär artık WhatsAppta, Skype'ta video görmää anasını, bobasını, ama halis sarmaşmaa isteerlär ona. Hem islää üüreder uşakları örnek. Büük adamın, ananın hem bobanın örnää. Diil avşamleyin 30 minut video açmaa onnara, ama halis örnek. Kendi uşaan yanında aalayacan, örnek ona olacan, yardım edecän, öpecän, sarmaşacan, yardım edecän ona okuldan işleri yapsın, da taa islää yapsın evdeki işini. Üüredecän onu türlü dillär, olacan yanında, aalayacan onunnan. Başka türlü nicä biz büüdelim uşak? Onnan bin uşak Moldovada büüdülär anasız hem bobasız. Paalı dostlar, sevgi lääzım olsun ayledä, ama sade ozaman olacek, açan bilä olacez. Ne oldu bizimnän? Nicä bu dünnä bizi ayırttı biri-birimizdän, ani uşaklar görmeerlär analarını hem bobalarını. Kendimiz yapêrız tragediya. Sora da büüyüp, sevgi görmeyip, başlêêrlar uşaklar kendi başına yaşamaa. Yannışlık yaparak, günah yaparak. Da artık biz onnara avtoritet olamayacez. Zerä biz yoktuk onnarın yannarında küçük yaştan beeri. Dost olamadık, zerä hep işlärdik. Siz sanêrsınız, bu uşak isteer sizdän her ay yollasınız ona 100, 200, 300 evro mu? O isteer, siz olasınız onun yanınızda. Uşak isteer, sän, ana, boba, olasın onun yanında. Oynasın onunnan, seväsin onu. Siz sanêrsınız, sizin uşaanız isteer eni iPhone mu? Hem islää, hem eni kompyuter mi? Hem gözäl rubalar mı? Osa o isteer, siz onunnan bilä olasınız mı? Osa o isteer avşamleyin sizinnän oynaşmaa evdä. Osa o isteer sizinnän bilä gitmää zooparka, sizinnän bilä bir kiyat okumaa. O isteer sizinnän bilä dua etmää avşamleyin, paylaşmaa sizinnän. Paalı dostlar, kurtaralım deyni aylemizi. Uzaktan bişey yapamayacez. Uşaklarlan bobalar, analar bilä lääzım olsunnar. Etiştik vakıda. Bölä sade işleri lääzım annatmaa videolarda. Dostlar, apostol Pavli Efeslilerä 6. başta yazêr: Uşaklar, sesläyin kendi ananızı, bobanızı. Zerä bölä yaparak sizä olacek bereket. Ötää dooru yazılı analar, bobalar için, ani onnar uşakların üfkesini çıkartmasınnar hem debeştirmesinnär onnarı. Paalı siiredicilär, bän dä bobayım, bendä dä var iki kızım. Bän yaşêêrım onnarlan bilä hem karımnan. Ama yaşayarak bilä onnarlan da zor bulmaa vakıt bilä vakıt geçirmää. Zor bulmaa vakıt bilä olmaa. Zerä hep işleeriz. 100 iş aldık sırtımıza. O işi, bu işi, bu işi. Da açan gelersin evä, ozaman isteersin imää, biraz dinnenmää da yatmaa, uyumaa. A uşaklar sarmaşêrlar, gelerlär, isteerlär oynamaa, isteerlär paylaşmaa bir şey. Da ne biz onnara söleeriz? Ne biz onnara vereriz? Bu vakıt geçecek. Pek tez geçecek bu paalı birkaç yıl. Da uşaklar büüyecek. Da artık kopacek bu baalantı onnarlan. Düşünelim, ne biz yapêrız. Sevelim uşaklarımızı. Olalım onnarlan. Ayıralım baalantı uşaklarlan. Kalın saalıcaklan.